Snăn lŏ kơkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀing găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ msĕ si sang Dega News. Čiăng kơ mdah kơ phung găp djuê êpul drei dôk hdĭp tar ala čar rŏng lăn leh anăn boh nik nak ti ala dap kngư čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si drei ƀuh si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, knŭk kna dua Yuăn, Yuăn klin, dơ̆ng mơ̆ng Dhŭng leh dơ̆ng mơ̆ng Dưr. Si ngă, hriê ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, hriê bi rai djuê ana Dega, hriê bi mdjiê djuê ana Dega, hriê plah mă lăn ala êa juh drei. Si ngă, snăn hlăm anăn ka ƀuh ôh Yuăn, ka ƀuh ôh Kur, ka ƀuh ôh Lao, anak Dega čư̆ čhiăng drei hdĭp bŏ hŏng klei mơak mñai, bŏ hŏng klei êđăp ênang. Si ngă, snăn kâo dôk điêt ăt kâo ƀuh mơh, nao pưk, nao hma, nao êa, nao juh, dliê kmrơ̆ng, lăn ala drei, čĭm čap drei, hlô mnơ̆ng drei dôk hrông hrĕ, êmô kbao lu snăk. Aduôn kâo êmô, si ngă, 27 drei, amĭ ama kâo mâo mơh pă êma drei. Snăn anôk dliê kiă êmô, dliê jah hma jah pưk prŏng snăk găp djuê êpul ah. Ƀiădah truh ti thŭn 1975 si ngă, snăn dua Yuăn anăn msĕ kâo lač knuih, hriê ti anôk nao plah mă lăn ala êa juh anak Dega čư̆ čhiăng drei. Si ngă, ñu bi mdjiê drei tal êlâo si ngă ñu ngă, snăn ñu lač drei jing roh hŏng ñu, ñu bi mdjiê lu snăk ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei. Snăn kâo ƀuh ti anăp ală kâo ti krah ƀuôn Dhă Prŏng si ngă hlei ñu mnah. Anăn jing Y Lhŭ Êñuôl. Ñu mnah, ñu bi mdjiê, ñu đoh ba krah ƀuôn. Ƀuh ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Si ngă ñu mnah bi mdjiê anăn, anăn jing gơ̆ nao msĕ si kahan yang ƀuôn nao bi dliê. Snăn jing ñu bi mdjiê. Ñu lač jing roh hŏng ñu. Ơ, djŏ leh, roh hŏng ñu. Ƀiădah kơ gŭ ti anăn knhal tui si ngă, lu snăk ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ñu bi mdjiê mung mang. Tơdah nao hma, nao pưk, nao bi bruă si ngă, ñu lač jing ba êsei, ba djam, ba msĕ si êa drao gun, hlei mâo phung đa miêt, đa wa, đa ayŏng amai adei gơ̆. Msĕ snăn. Ñu trih, ñu lač mâo diih anei yơh ñu mâo wĭt, mâo diih anei yơh ñu bi kdơ̆ng hŏng hmei. Ñu mă, ñu bi mdjiê găp djuê êpul ah. Snăn kâo tuôm ƀuh lu blư̆. Snăn si ngă, dŏ anei jing msĕ si ñu pia ti krah ƀuôn Dhă Prŏng mơh. Snăn ñu mă gơ̆. Si ngă, ñu ba ti sang ñu pia xã đội dŏ xã Čư̆ Êbur, hlei pô anăn jing yang wa Ama Lem. Ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Ñu akă gơ̆ sa đĕ kngan, leh anăn ñu ba gơ̆ nao msĕ si ti xã đội. Snăn djuê ana gơ̆ tui nao mgi, mô̆ anak gơ̆ tui nao, găp djuê gơ̆ tui nao. Amâo lŏ ƀuh ôh, đuĕ leh ñu lač. Ya đuĕ, ñu bi mdjiê leh. Msĕ snăn găp djuê êpul ah. Snăn hlei pô bi mdjiê anăn, snăn drei ƀuh. Jing ăt phung drei mơh, amâo mâo arăng ôh. Yua ya ngă ñu pia du kích xã Čư̆ Êbur, anăn jing Y Jŭ Ƀuôn Yă, bi mdjiê yang Ama Lem, msĕ snăn. Ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Leh kơ gŭ ti anăn si ngă, lu snăk Yuăn bi mdjiê, Yuăn bi mnah, kyua ya ngă, kơ klei Yuăn msĕ si lač anak Dega drei bi kdơ̆ng hŏng ñu, roh hŏng ñu, ngă kahan yang ƀuôn đuĕ bi dliê. Snăn si ngă, ñu mă, ñu krư̆, đa đa ba Mê Wal, đa đa krư̆ ba đŏk mkăn, đa đa 5 thŭn, đa 6 thŭn, 7 thŭn, lu snăk. Ñu bi mdjiê lu snăk. Ƀiădah kơ gŭ ti anăn si ngă, hlŏng truh kơ hruê mlam anei, ăt msĕ mơh. Djuê ana drei dôk jing hlŭn Yuăn. Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk plah mă lăn ala êa juh. Snăn si ngă, ƀrư̆ hruê Yuăn hriê ƀrư̆ kơ lu, ƀrư̆ hruê Yuăn hriê ƀrư̆ kơ lar êngŭm. Si ngă, Yuăn mă jih lăn ala êa juh. Anôk boh pla, anôk msĕ si pưk hma êa juh drei amâo lŏ mâo ôh. Msĕ si ƀai mmuñ dŏ. Phung kahan yang ƀuôn mmuñ đưm. Ka ƀuh Yuăn ôh. Sa dua tlâo kơ gŭ wĕ drei đeh dăm mrâo. Êmô kbao pưk sang đang kphê jih bha Yuăn. Đăm kdŭn ôh drei, đăm kdŭn ôh nao wĕ drei sa ai. Snăn drei ƀuh djŏ sĭt. Si ngă êmô kbao pưk sang đang kphê lŏ dôk kơ drei mơh, amâo lŏ mâo ôh, jih bha Yuăn leh. Leh anăn si ngă, ñu iêu mthưr anak ƀuôn sang yang ƀuôn đăm kdŭn ôh drei, phung đeh dăm mrâo, dlăng amĭ drei. Jih roh puh ba dlăng ama drei, jih roh đăm gŭ. Drei ƀuh djŏ sĭt tŏ, amâo mâo luar ôh. Snăn kơ jih hruê anei, si ngă ñu ngă hruê anei, snăn drei ƀuh, lăn drei jih leh, pưk hma êa juh drei jih leh. Knŏng sang đuč dôk ară anei hĭn. Knŏng sang đuč. Si ngă, snăn msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆, kâo tuôm ƀuh lu blư̆, ñu mă êdeh kčao. Ti anôk anăn, anăn ti ƀuôn Čuôr Kăp. Ñu nao kčao hĕ sang êh mdơ̆ng anăn, ñu amâo brei mdơ̆ng ôh. Ñu lač lăn ñu. Yuăn klin lač. Lăn hlei lăn? Lăn Dak Lak, lăn Cao Nguyên, lăn anak Dega čư̆ čhiăng anăn, người gốc bản địa Cao Nguyên, lăn Êđê. Tơdah Gia Lai lĕ lăn Jrai, lăn Nar, Kon Tum. Anăn yơh. Ƀiădah amâo mâo quyền ôh. Ênguôt snăk ưn găp djuê êpul ah, Yuăn bi mdjiê drei, Yuăn ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Ênguôt snăk, Yuăn plah mă lăn ala êa juh drei mung mang. Msĕ si ti mrâo anei, ti ƀuôn lĕ kâo bi mđung, msĕ si săp blŭ lĕ kâo dưm rup, lĕ pô jing adei bĭk. Si ngă, drei ƀuh ti krah sang gơ̆, si ngă Yuăn ngă. Yuăn nao mă msĕ si sang gơ̆ anăn. Jah jih ana boh kroh gơ̆ hlăm pưk sang gơ̆ anăn. Ana maka anei, ana mit anei, ana ƀơr anei, ana msĕ si mtei anei, ana tahŭng anei, lu mta mnơ̆ng. Mkăn đa đa dôk yuôm prăk ai. Si ngă, leh jih jang, snăn ñu čiăng čuh hŏng ênoh 100 triệu. Leh anăn ñu mă pô sang gơ̆ đuĕ pơ sang mkăn. Sang êtuh mlô. Ƀiădah si drei ƀuh hlăm anăn jing amâo găl ôh. Prăk gơ̆ jing ñu čan, ñu lač gơ̆ čan, ƀiădah gơ̆ tla leh. Kơ gơ̆ ti gơ̆ tla lŏ čiăng mă sang gơ̆ tăn. Jih klei anăn si ngă, djŏ mơh hĕ. Snăn drei ƀuh knŭk kna klin anei, amâo mâo bruă ôh. Yua ya ngă, ñu bật đèn xanh kơ djuê ana ñu, bi mdjiê djuê ana Đêga. Tơdah ñu lač, ñu ghă, msĕ si gơ̆ iêu ti sang xã, xã kăn nao rai. Iêu ti sang huyện, pôlis huyện, huyện kăn nao rai. Ya ngă, diñu xã ai leh. Ñu pia ñu ném đá giấu tay. Knhal tuč ñu bi mkra čuh 100 triệu. Ƀiădah ñu amâo mâo mkra ôh. Snăn jih kơ klei anăn si ngă, ñu lač lŏ đĭ nao ti dlông hĭn bruă anăn. Srăng theo đuổi đến cùng. Ƀiădah kâo dôk mĭn, amâo mâo bruă ôh. Ti anôk ih nao. Ih nao ti Hà Nội hĕ, nao ti Sài Gòn hĕ, Yuăn klin ñu hĕ. Si ngă, drei ƀuh, công an, Yuăn klin ñu mơh. Quân đội, Yuăn klin ñu mơh. Djăp mta arăng nao, bác sĩ, kỹ sư, Yuăn klin ñu hĕ. Ih amâo mâo anôk bằng, ih amâo mâo anôk hưn ôh. Snăn drei jing thua. Yua ya ngă, ñu dăp leh, ñu dăng leh. Snăn ñu ktư̆ juă drei, ênguôt snăk kăm anei pô lah. Msĕ si klei knuih dơ̆ng mơ̆ng đưm. Hlŏng kơ anei, ñu mnah mdjiê drei mơai mtam yơh. Bi ară anei si ngă, ñu tơdah ñu čiăng mă drei, ñu ngă jhat kơ drei. Mrô sa jing ñu mnuih hŏng deh. Mrô dua ñu ngă êa drao. Ya ngă, ñu ngă snăn, ñu čiăng kơ jih djuê ana drei. Ñu mă jih lăn ala êa djuh drei kơ ñu. Msĕ snăn. Drei amâo lŏ mâo lăn ôh. Amâo lŏ mâo ala, amâo lŏ mâo pưk, amâo lŏ mâo hma ôh. Jih klei anăn si ngă drei ngă. Diih kâo. Drei ƀuh, tơdah drei đăo kơ Aê Diê, si ngă ñu lač. Drei đăo kơ Mi. Đăo kơ Prăng, đăo kơ Fulro. Ƀiădah dŏ anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh. Mi, Prăng, ñu đuĕ êlâo leh. Fulro, ñu wĭt sui leh mơh, dơ̆ng mơ̆ng năm 92. Mi, ñu kŭn kơ năm 72. Ñu wĭt ti ala čar ñu leh. Prăng êlâo hĭn kơ anăn leh, năm 54 ñu wĭt leh. Snăn Việt Minh dôk čĭ kơ Mi, kơ Prăng, kơ Fulro. Snăn mă kơ anăn yơh, mă krư̆ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Leh anăn mă drei jing srăng bi ktrŏ lu mta. Leh lač kơ drei bruă anei, lač kơ drei bruă dih. Ơ găp ni pul. Snăn ñu dưi ngă bruă anăn msĕ si ñu plĕ klei soh, ñu čiăng bi mdjiê drei. Ƀiădah dŏ anăn drei amâo djŏ snăn ôh. Drei jing pô lăn, drei jing pô ala, drei jing pô pưk pô hma, drei amâo mâo klei dưi ôh, msĕ snăn. Ênguôt snăk, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa djuh, Yuăn klin dôk bi mdjiê drei grăp mnĭt mmông. Snăn kơ jih klei anăn, Yuăn klin ngă jhat kơ drei anei. Jih jang ala čar rŏng lăn thâo jih leh. Djăp anôk thâo jih. Yua ya ngă, phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan. Ñu pia, dŭm klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Dŭm klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă mă čăm biêng krư̆ đăl phung mục sư, phung khua sang yang, snăn hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm jih leh. Snăn, ih ƀuh kơ 100 bản báo cáo, dơ̆ng mơ̆ng thŭn hmei hưn, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019, lŏ truh kơ ară anei hĭn. Snăn, jih jang klei anăn, kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng kơ knŭk kna klin kơ klei jhat ƀai ñu ară anei, ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Snăn, jih klei anăn, diih kâo, si ngă drei ƀuh, anăn jing, Yuăn lač ñu čĭm ăt tŏ zao zăt ƀai. Snăn drei dôk ti ala čar Việt Nam amâo lŏ dưi ôh. Lăn ala êa djuh drei jih leh, pưk hma êa djuh drei jih leh, pưk sang drei jih leh. Snăn ñu pia cắt cánh, drei đuĕ yơh. Kyua tơdah dôk drei đăo Aê Diê Yuăn bi mdjiê. Snăn drei mbăng tĭp, hriê ti ala čar Kur, leh hriê ti ala čar Thái Lan. Snăn jih klei anăn drei hưn hŏng UN, leh drei hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Snăn čiăng kơ arăng ksiêm, čiăng kơ arăng dlăng, čiăng kơ arăng msĕ si đru dŏng tlaih brei drei, leh anăn akâo kơ arăng lŏ ba wĭt lăn ala êa djuh anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei, ơ găp ni pul. Msĕ snăn, snăn kơ jih klei anăn, Yuăn klin anei, êlâo leh anăn êdei, kâo dám thề dám lač, ñu amâo srăng vĩnh viễn tinăn ôh. Ñu srăng ba wĭt anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei ƀiădah ka truh mmông ôh, ơ găp ni pul. Snăn jih klei anăn, brei diih kâo leh anăn drei kăp dlăng sơlah. Yua ya ngă, jing klei jhat ƀai, klei mnah mdjiê drei, klei krư̆ đăl drei mung mang amâo mâo klei soh. Snăn jing kbŭt čar gŭm ñu mơ̆ ôh kơ jih klei anăn. Snăn arăng dôk tui dlăng, arăng dôk mă bruă. Diih ƀuh leh mơh, ăt diih thâo leh mơh. Snăn ênoh Yuăn klin pô jhat ƀai ngă kơ drei jing ênoh ñu trŭn, ñu pia gưl tal tlâo, ti tlâo boh, msĕ si ti rŏng lăn anei, tal tlâo, ñu mrô sa, jing hlei pô, jing Khač. Mrô dua hlei pô, jing Myanmar, mrô tlâo, ñu klei kơ jhat ƀai bi mdjiê drei. Čhĭ drei kơ Arab Saud leh plah mă lăn ala djuh drei, ơ găp ni pul. Msĕ snăn, anăn hdruôm hră klei Aê Diê blŭ ñu lač. Hlăm hdruôm hră klei mmuñ hđăp, 1.000 čô lĕ buh ti điâo ih, leh 10.000 čô ti hnuă ih. Ƀiădah brei ih dlăng hŏng ală ih klei lŏ ba wĭt kơ phung ƀai. Snăn kơ sa hruê êdei, phung Yuăn klin anei, ñu ngă jhat ƀai kơ drei. Arăng srăng ngă kơ ñu, kyua ya ngă ñu bi mdjiê drei amâo mâo klei soh, plah mă lăn ala djuh drei. Msĕ snăn, tinei mmông jih leh, êlâo mdih mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đung asăp Êđê Ga News, knŏng dŭm anăn lač jăk lu.